কানো মারতাম? মার, মার, বট, বট, বট। সারারে কইয়া খিয়াল রাখিও, নিজে নিজর হুরুতার প্রতি ধ্যান দিও, খিয়াল দিও যে হুরুতায় কিতা করে। মার, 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 তলে যা, তলে যা, উফরে যা। ও, ডাইনে দি, ডাইনে দি। মারো, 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 ডাইনে দি, ডাইনে দি। বাউয়ে দি, বাউয়ে দি। মারো, উফরে, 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 উফরে। হেডশট মার, হেডশট, হেডশট। ও, ঘরর উফরে, ঘরর উফরে। ও, যা, যা, যা। ও, মার, মার। মারি দে, মারি দে, বটো, বটো, বটো। বটো, বটো। গাছর তলে লুকাও, গাছর তলে। মার, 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 মার। চাচা খালি ইনো বুলকা বুলকা করইন কিতার লাগিয়া? ইনো খালি ডরাইন দেখি। মার, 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 মার। বটো, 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 উফরে থাকি মারি দে, মারি দে। ডাইনে দি, ডাইনে দি। বাউয়ে দি, বাউয়ে দি, মারি দে, মারি দে। মারি দে, মারি দে, মারি দে। কিতা কস, কিতা কস? মার, মার, মার। কিতা কস? ইনো কিতা? কি মারে? হে? না, ইতা পাবজি খেলাইয়া। ওইটা পাবজি খেলার নি? হয়, পাবজি খেলাই। ওটা পাবজি নি? বুড়া বেটা অতখান জাগা আইয়া অনো উবাইছি। তুই খালি ডাইনে দি, উফরে দি মারি দের, বাউয়ে যা কইয়া আমারে উবা নাচ, নাচ দে বানলো আরে। ওটা পাবজি খেলার নি তা? ওটা খেইড় নি? দম ল, আমি তোর বাপর লাগাল পাইয়া আরি। কত তুমি গায়, তুমি গায় বইলায়। আর খালি, কিতা খালি মারো ধরো। আমি তো কই ইতা কিতা করে? ওটা মাত হইল নি ক চাইন? তুমি বেটা বুড়া বেটারে নাচারো হনো। হ্যাঁ? তুই কার পুয়া রে? হ্যাঁ? কার পুয়া রে? হইছে? কিতা হইছে, চাচা? ভাতিজা, বাদে মোবাইল বাদে। ও, আমি আটি আই জানি, খালি অনো আইছি। আমারে কয়, আমি উফরে দি মারি দের। বও, তো বই। তোকে দক্ষিণে যা, দক্ষিণে যাই। তোকে উত্তরে যা, উত্তরে যাই। আমারে অখন নাচাই দের, দেশন দিবি, ওখানে দেখি আর উবাই, ওর লাগি দৌড়িয়া আমি আইলাম। এখন কইতে পাবজি খেলার, পাবজি। ছাগল নি ছাগল। ওগুর বাপর নাম কিতা? এগুর বাপর নাম কুদ্দুস আলী। কুদ্দুস আলী নি? ও। ওগুর বাপরে দিতাম, ওগুর বাপরে দিতাম। আর মোবাইল ওগুর বাপরে দিমু। চলো, ওগুর বাপরে দিতাম নিয়া। চলো। মোবাইল দে, মোবাইল না, দে। মোবাইল দিও না। তোর বাপরে মোবাইল দিমু। মোবাইল দে। মোবাইল দিও না। কুদ্দুস বাড়ি কোন ভাই? ও ভাই, ভাই, ভাই। ও ভাই নি? মোবাইল একটু দিয়া দাও না। দম ল। হ্যাঁ? ও তার বড় ভাই। ভাই নি? ও। তার বাপ নাই নি? বাপ নাই। ও, তার বাপ তো নাই, বাক্কা আগে মারা গেছে। হুনো ঘটনা, নালিশ লই আইলাম। তোমার হরু ভাইগু আছে নি, ওই চেম্বর মুখা। হয়, হয়। আমি বাইদি বাড়ি আইয়ার। যাইতাম আমি থুড়া বাড়িগ্রাম। হে আমারে, পথো খালি একটা বইছে খুঁটির তলে, খালি কয়, "আগে যাও, পিছে আও, উপরে মারি দে, দক্ষিণে যাও, উত্তরে যাও" কই আমারে উবা নাচ দেওয়াইলাইছে বুড়া বেটারে, বুঝছো নি? বাদে আমি গেলাম, "হেই বেটা, ইতা কিতা কস? আমারে কিগে মারতো?" আমারে কয় তা বুঝি পাবজি খেলার। অউ যেন হরু ভাইয়ে পাবজি খেলার, কোনো জাত একশন লরায় নায়, ইগু বাদে নষ্ট অইযিবো, ইগুর বাদে মাথা খারাপ অইযিবো। ইতা হুরুতায় খেলাইন, ইতা তো টাইম পাস। স্কুলর পড়া বাদ দিয়া টাইম পাস করলে হইব? না, ইতা তো আর এখন সব হুরুতায় খেলায়। হ্যাঁ, সব হুরুতায় করলে তো তোমার এগুর ইলা করার কোনো কথা নাই। ইতা তো টাইম পাস করের। অউ যে তুমি করায় টাইম পাস, টাইম পাস অইয়া নষ্ট করিলারায়। না তার স্কুলর দিকে খিয়াল আছে, না পড়াশোনার দিকে খিয়াল আছে। হে তো জিন্দেগিত কিচ্ছু বনতে পারতো নায়। তার মাথায় খালি অউ তাড়ালি থাকবো, আগে দি যা, করে দি যা, পিছে আয়, আগে আয়। ইগুর মাথাত কোনো কারবার কিচ্ছু হামাইতো নায়। ইগিয়ে কোনো বিজনেস করতে পারতো নায়, ইগিয়ে কোনো কাম করতে পারতো নায়। আজকে পড়াশোনা হয় না, কাম কাজ কিলা করবো ক চাইন? ওই যে তুমি তোমার ভাইরে করায়, ইতা টাইম পাস করের। তুমি ওগুরে নিষেধ দেও, ওগুরে স্কুলো পড়াও, ইগুর ভবিষ্যৎ আছে, ভবিষ্যৎ নষ্ট করিলারায় ইগুর। আর ইলা হইলে একদিন পাগল অইযিবো তো, পাগল অইযিবো, বাদে তুই কিনার পাইতে নায়। ইতা তো বেজান কইছি, এ তো মানে না, অখন আর কিতা করমু, মরলে আর মরউক। করায় তো এখন, বাদে পস্তাইবায়, আর জিও করিও। কইও পথর কাটে বইতো না, পথর মুড়ায় মুড়ায় বইয়া আরো হুরুতা নষ্ট করবো। ইগু বহুত বাদ জিনিস তো, ইগু যে ড্রাগস, ড্রাগস খায় নায়, ড্রাগসর মতো নেশা ইগু। বুঝছো নি? এক নিলে হইব, পাগল হইয়া ঘুরবো, বুঝছো নি? ইগু রাইত ঘুমো বকে নি? বকে, বকে না নি। ইতা করে। ঘুমো না নি? হয়। তে যাও আরি, কানো যাইতায়? হয়। ও, তার মোবাইল? ওই ধরো। ও তোর ভাইর মোবাইল আনছিলাম, ও তোমারে দিলাম। যদি বালা বুঝো তে রাখিও, বালা যদি বুঝো না, তে ভাইরে না বাদ দিও। আচ্ছা, ঠিক আছে ভাই। নষ্ট করিও না। ওই ও বাদে আপনে বুঝবো, পস্তাইবো। তুই যাইতে কানো এখন? আমি যাইতাম ওখানে থুড়া কামে। ইয়া আল্লাহ, কিতা বেটা, বালা আছত নি? ওই আছি বালা। শুনলাম বেটা, পুয়া বিয়া দিলাইছত? বউ লইয়া বালা চলের নি? ওই বালাউ চলের। পুয়া এখন বাড়িত নি না গেছে গিয়া? না, গেছে গিয়া, 1-2 মাস হইব, রইয়া গেছে গিয়া। অত জলদি গেলো গি কিতার লাগি তে? তার কফিলে খবর করে, তো ইবার লাগিও গেছে গিয়া। আচ্ছা, বালা চলের তো বউ লইয়া? ওই চলের বালা। আচ্ছা, আমার হানি তাই? যাও। চলো, যাইতাম থুড়া বাজারো। যাও, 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 যাও। বিয়া দিলাইছে। শার্ট নিচে রাখছে। গরিব মানুষ তো, গরিব মানুষ চাকর বাড়িটা, ফুয়াগু আসলে বিয়া দিলাইছে। ফুয়াগু সৌদিত থাকের আর কি কোনো। ও গেছে নয় আর। যদি কিছু পয়সা করে, রুজি করে করবো। তে মানে শার্ট একটা নতুন কিনিয়া লয় না? আছে, আছে, বেটার আছে। ফুয়া সৌদিত থাকের। ছিড়া। ছিড়া উড়া নাই, বুড়া এটা গরিব মানুষ তো, বুঝে না। আচ্ছা, যাও। দে, চলো, দেরি, আমরা যাই। হ্যাঁ। আমি যাই আর কি। কিতা বেটা, ভাতিজা কানো? না, ও চাচা, বাড়িত আমি যাইতাম। তো তোমার ভাতিজা বালা চলের তো? চলের চাচা, ইতা তো আমরার ভাতিজায় যেমনে বিদেশ গেছে সৌদি, তা আরো খালি বেড়াছেড়া, খালি বেড়াছেড়া যার দিন। ক বছর অইযার? 2-2.5 বছরর লাখান অইযিবো চাচা। হাছা নি? অয়। বিয়া করি 2 মাস বাদে গেছে না নি? 2 মাসর লাখান রইছে, বাদে গেছে গি। আই যাও, বেড়াছেড়া আইলে তো দেখি রাখিও। আর কিতা করবায়, হে? হায় রে, হায় রে। সৌদি, বিয়া করি যারগি সৌদিত বেটি 2 মাস সংসার করিয়া। তো অইবো না নি? অইবো চাই। তোরে খুঁজি আস্তা বিয়ান থাকিয়া। ঘর বাড়িত খবর নাই। তোরে হারা দোকান দোকান আমি চাইয়া। কানো থাকস, কানো বাড়িত থাকস? গেছলাম অউনো। কানো? অউ যেন আব্দুল্লাহ যেন। হ্যাঁ। আব্দুল্লাহ কিগু? অউ আব্দুল্লাহ যেন পাবজি খেলতো, সবসময় দেখা যাইতো পথো বইয়া খেলের। হে পাগল অইগেছে। কুটুমুটি পুয়াগু নি? ও, হে অউ যেন পথো বইয়া খুঁটির ধারে খেলতো। ও, তার বাপ মরি গেছে, তার বড় ভাই সব বিন্না কিতা নাম? হ্যাঁ, অগু নি? হ্যাঁ। ও, অউ যে হদিন মোরে যে নাচাই দিছে। তার বাড়িত গিয়া তার ভাইরে পর্যন্ত কইছি, তোর ভাইরে কন্ট্রোলে রাখিস, একদিন পাগল অইযিবো। হাছাউ পাগল অইগেছে। পুরা পাগল। হ্যাঁ? সামলাইতে পারতা না। তুই সোজান দেখি আয়, আসেন। চলো। আসেন দেখি। কিছু অইতো ভাই, খেলো ভালা। তুই তো খেলাস না তো? না, আমি খেলাই না। তুই খেলাস নি? না, আমি খেলাই না। আস্তা খাওয়া তো অবস্থা। সাইজ তা খেলাস না, খালি পাগল অইযিবি। ইটা আমি খেলতাম না, ইটা পাগলে খেলায়। পড়াশোনা করো। আচ্ছা। আও। দেখছো নি? ওই দিন যে আমরা ভাইয়া কইছিলাম আপনারে। ও দেখরাই নি আই। ঠিকও কইছিলাই। মার, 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 মার। মার, মার। আচ্ছা, আচ্ছা। দেখি তো। ও, দেখছো নি? হ্যাঁ? মার, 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 মার। ওই দেখো, ও পাগল অইবো। ওলা অবস্থা নি? কিতা রে ও? মার, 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 মার। ইটা কিতা অইছে? তা তোর আয় তাকতা ওলা খালি মার, মার, দৌড়, দৌড় খালি করে। হ্যাঁ। সামলানি যায় না। হ্যাঁ। এসে তো বান্ধিয়া রাখলাম। কিতা বেটা, তোর কিতা অইছে বেটা? আগে পিছে, আগে পিছে। উবা, পিছে আগে, বাদে। পিছে, পিছে, মার, মার, মার। দমলো বাদে মারবে। মার, মার, মার। বাবা রে, কিতা অইছে? আগে পিছে। কিতা অইছে রে বাবা? আগে পিছে, পিছে, মার, মার, মার। মানে মার, মার, মার। ইটা ওয়ালি ওলা কয়নি? ও তো ইটা করে খালি। রাইত্রে থাকি ওটা করে। আগে পিছে, পিছে, পিছে। মার, মার, বুঝ পাইছি। কিতা রে ও? মার, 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 আগে পিছে, পিছে, পিছে। বুঝছো রে, ফজলু দা, হুনো। মার, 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 মার। তুমি দেখা পাইছো নি? ওই আমি তো চিল্লানি হুনি হামাইছি, আমি যা তো আসলাম তো করিম দিও। ও, আমি ও বেটারে বাইরে বাক্কা কেন পাইছি আমি, আমরা তো থিমুকা। হয়, হয়। আগে পিছে, আগে পিছে, ও না পাইছি, ওলা আগে পিছে করে। বেটার বাড়িত গিয়া কইছি, বেটারে খালাক, ইটা খেলাইলে কিচ্ছু অয় না। মার, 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 মার। ও আইজ পড়ছো নি বিপদ? এখন ইটা থাকি বুঝবার না। এখন ওগুরে বেইনে ডাক্তার ধরিয়া দাও। বুঝছো নি? ভালা অইবো কি না? বুঝছো নি? এর লাগি হুরুতারে আতো মোবাইল দিতে হিসাব আছে। খিয়াল রাখতায়, হুরুতায় কিতা করের। মোবাইল দি পাবজি খেলার নি, মোবাইল দি আরো কিছু খেলার নি, খিয়াল করতায়। আইজ ওই যে ছাওয়াল নষ্ট অইলো তো কথা নি? কিতা বেটা? মার, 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 মার। ওই এখন তার মাথাত খালি মার, মার। আগে পিছে, আগে পিছে, মার, মার। দেখো চাই। মার, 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 মার। ইগুরে তো তুমিও নষ্ট করছো। হদিন তুমারে কইলাম, আইজ ফল পাইছো নি? ওগুরে বুঝাইলায় না ভালা করি। কত বুঝানি বুঝাইলাম, বুঝলো না। কিতা বেটা বাতিজা? মার, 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 মার। বাদে মারবে। মার, মার, মার। আগে পিছে, পিছে। শাশুড়ি তুলে মাত। পিছে, পিছে, পিছে। মার, ও মার। বাতিজা। মার, মার, মার। বট, বট, ওই তো বট, না। বট। ওই, হ্যাঁ? বট, বট, বট। ওগে যে কয় মার না নে, তুই গদাই করি বাড়ি মারছ, এটি মনে ঠিক অইছে। থামলো, মাতিস না রে ভাই, এখন বুঝবার না আসলে। এর লাগি আমি সারারে কইয়ার, আর ফজলু দা, সারারে কইয়ার খিয়াল রাখিও, নিজে নিজর হুরুতার প্রতি ধ্যান দিও, খিয়াল দিও যে হুরুতায় কিতা করের, মোবাইল দি কিতা করের। আমরা তো ফেংসা, আমরা ইটা শুয়াং ইতা আমরা কই না নি, ইতা সিলেটি ভাষায়, দৌয়া ভাষায়। কুটি কুটি হুরুতারে মোবাইল দিয়া, মোবাইল দেইন, দিয়া তুমার ইতারে কেউ যা ফুতুল দিয়া থইব রে। ইগে ফুতুল দেখতো, ফুতুল না দেখলে বুঝি কান্দে বুঝি। ইগুর হুরুত থাকি ইগুর মগজ হারাই দিলা মোবাইলর কথা। বড় অইলে কিলা অইবো। গতিকে কুটি কুটি হুরুতা মাত জানইন না, কুটি কুটি ইতারে মোবাইল দিতায় না, ইতারে ফুতুল দেখাইতায় না। আনে আনে ইতায় বেইনে কাজ করতে না বড় ইয়ারলে। ইগিয়ে ও হুরুত থাকি বড় অর, ইগিয়ে কলিমা হিকাইতায়, স্কুলে পড়া হিকাইতায়, দিনর রাস্তা বায় করি নিতায়, ইগুর লাগি হলাও পাবজি রে ভাই, ও ফুতুল রে ভাই, দেখিলে অইব। আর খুব খিয়াল করি দেখিও সারায়, যে নিজর ফুয়া ফাংরাইনতে পাবজি খেলাইতা নি, যদি খেলায় তা দয়া করি ওটা বন্ধ করাইও, নাইলে ওলা, তুমি যেটা নষ্ট অইছো, ওরা প্রচুর মানুষ নষ্ট অইবা। খিয়াল রাখিও ওটা, বুঝছো নি? 2 দিন আগে কইলাম, 2 দিন আগে যদি সাবধান করতে। ও দিন দেখছে, হে দেখছে আমারে, উবা নাচ দেখাইছে আমারে। বাতিজা, তো তুমি মার, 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 মার। কানে মারতাম। মার, মার, বট, বট, বট। বট, বট। কানে বটি দাও। বট, বট। মারি দে, মারি দে, মারি দে। মারি দে, মারি দে। ঘুরা বেঁধে দিছে। বটন না, বটন। তুমি না ওগুরে লইয়া শিলচর যাও। আর সবে খিয়াল রাখবা সবর হুরুতার প্রতি। হুরুতায় মোবাইলো কিতা করের, কিতা করের। ওগে পাবজি দেখের নি, ওগে মোবাইলো বাদ কিছু দেখের নি, ওটা খিয়াল রাখিও। মার, মার, মার। মোবাইল দিতাই মার, মার, মার। নিয়ে যাও, শিলচর নিয়ে যাও। মার, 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 মার। আও। তুমি এনে, তুমি সাথ দাও, দিয়া বেটা তো ফাড়াই দেবো, হ্যাঁ? চলো, আমরা যাই গিয়া। হায় রে হায়, আমি তার আগে বুঝাইছি, বুঝছো নি? হয়। ওটা করছে নি, বুঝছো নি? চলো। এটা তারা দুইশো ইটা করছে, বুঝছো নি? আচ্ছা, আচ্ছা। হ্যাঁ, আমি আপনার বাড়িত গেছিলাম। দৌড়াস কি? ও আপনার বাড়িত গিয়া তুকাইয়া আইছি কি? এখন পাইছি আপনারে, ভালা অইছে। তোরা আমরার বাড়িত আইতা রে বা। আমি না বেড়াতে আসলাম, বুঝছেন? ও পাগল হয়ে গেছে, বুঝছেন? আচ্ছা। আমরার বাড়িত আইন তোরা। কিতা কাম অইছে? আছে। কিতা অইছে? আইন না, আইলে দেখবা, আইন। কিতা অইছে কস না? ও আমরার বাড়িত যার বউগুরে লইয়া তোরা বেড়া রে আইন। তুই যা, আমি কাপড় বদলে আই, যা, যা, আমি কাপড় বদলে আই, পাঞ্জাবি লগে যা। আচ্ছা আইন, চলো, চলো, আচ্ছা, চলো, চলো, আইবা। যাও, যাও। মনে করি আইবার বা। যাও। হবা, কিতা বেড়া লাগে? কিতা বেড়া হুনছি পাতলা পাতলা, তারার বাড়িত যাও, বউগুরে লইয়া কিতা বেড়া ছাড়া, যেমন আউরি বাতাসি গপ পাইছি আর কি। মানে বেটায় যখন তোমারে খবর কইছে, তুমি জাগাত যাও সরজমিন। যাইতাম নি? অয়, জাগাত যাও গিয়া, গিয়া হুনিলা, এখন আইছে জাগাত। যাও। আও। হয়। আও। তে আর একবার যাই গিয়া দেখি আই, না নি? আটো, আটো। অয়, চলো। যাও গিয়া রে ভাই, না নি? বিয়ালে মিলমু। দেখি তা খবরটা জানি আইমু, না নি? কিতা বেড়া লাগছে রে বউ? আয় জলদি আয়। দেখো, দেখিলে পাগল অইছে। হয়। সব দেখো দেখালে। না, এটা আমি খেলতাম না। মর বেখালে। কিতা কিতা করলায় রে গো মাই? কওছাইন আমরা কিতা দুষ করলাম তোমার? এখন গাঁওত আমরা মুখ দেখাইতাম কিলা কওছাইন? মুখ দেখাইতা কিতা? তুমি মুখ দেখাইতায়, সারায় মুখ দেখাইতা না, ওগুরে পিটো বালা করি। না, না, পিটবার কাম নাই, ও আমরার দাদারে কইছি, তাইন আউক্কা, আইলে দেখিয়া দিবা। এই দেখি, তাইন আওয়া পর্যন্ত বার চাই। হয়, তাইন আউক্কা। ইয়া আল্লাহ, ইয়া আল্লাহ, বাড়ি যাই। কিতা অইছে বেটা? অত মানুষ জমিয়া। ও, আইছইন নি চাচা? অয়। আমি আপনার বাড়িত গেছিলাম মোবাইল লাগি। আর ই বেটির গলাত জুতা উতা কিতা? বদনা তো আচ্ছা, আমি ইয়া। চেয়ার আনি চাচা, আমি কইয়ার। দিয়া আওচাই চেয়ার এখান। দেখি। কওছাইন, কিতা অইছে রে বা? আমি গেছিলাম চাচা আপনারে আনাত। অয়, অয়। গেলে বাড়িত পাইছি না, বাদে পথো পাইলাম। অয়। ও আমরার বেটিগু। আমরার ফুয়াগু তো গেছেগি বিদেশ। অয়, অয়। সৌদি থাকে, সবে তা জানো। অয়, জানি তো। কালকু রাইত 8টা থাকি বেটির রুমো ফুয়াগু। চিনি না, জানি না, বাদে হিগু ধরতাম পারছি না, কানো বাগি গেছে। ও বেটিরে বান্ধিয়া রাখছি। আর ও গলাত জুতা নি? জি। ও ভাই, আও, তুমিও যাও রো। ও না, তোমার দাদা আছে। ও, ই বেটি ইতা তোমার ফুয়ার বউ নি? অয়। আর ও ঘটনা অলাউ নি? অয়, ঘটনা অলাউ। ফুয়া বিদেশ যাওয়া কতদিন অইছে? বিদেশ যাওয়া তো 3 বছর, 3.5 বছর অই গেছে। অই গেছে। অয়। আর এখন বেটির ঘরো আরক ফুয়াগু পাইলিছো? অয়, ফুয়াগু পাইছি, ওই যে ফুয়াগুরে ধরতাম পারছি না, গেছেগি, আর বেটিগুরে ধরছি এখন। ইস রে বা চাচা, এখন আমরা গাঁওত মুখ দেখাইতাম পারি না, ওলাই অইছে, এখন বারইতাম পারি না। হাছা নি? ইস রে বা। বেইজ্জত লাগি গেছে নি গাঁওত? অয়। আমি তো কইয়ার হুনো, মাথা মাথা চাও। আমি তো কইয়ার ইতা বেটির দুষ নায়, ইতা সব তুমি দুইও ভাইর দুষ। আমরা কিতা করলাম? ইতা কিতা মাতো? হ্যাঁ? কিলা বেটির দুষ? বেটিয়ে জাগা না দিলে ফুয়াগু আয় কিতা? হ্যাঁ? আমার দানা করতে মুড়া উড়ন দৌড় কপালে মার। দম লও, বাদে মারবায়। বেটির গলাত জুতা খুলো। জুতা খুলো। ইতা কে কইছে গো, জুতা বানতায়? হ্যাঁ? এই হুনো চাই। ও ভাই চাও। তোমার তো বাতিজাগু বিয়া দেওয়ার বাদে কদিন বাদে বিদেশ গেছিল? 2-2.5 মাস অইবো, এর বাদে গেছেগি। কিতা রে বউ? অয়, ওলা 2-2.5 মাস অইবো গেছেগি। ইতা তো ফুয়া গুনার বাগি নায়, সব গুনাগার তুমিতাইন অইবায়। বেটির দোষ হিসাবে গুনা অইতো নায়। আমার ক্ষুদ্র জ্ঞানে কইয়া যাই। তুমি যে কোন আকলে আইজ একটা ফুয়া বিয়া দিলায়, একটা নয়া ফুয়ার বউ বাইত আনলায়, আনি 2 মাস বাদে ও ফুয়া সৌদি আরব দিলাইলায়, এখন কইরায় তুমি তার অই গেছে গিয়া তোমার 3-4 বছর অই গেছে তার প্রবাসো যাবার। কমপক্ষে বেটিগু বিয়া দিছো। ওগুরে আগে মারো। দম লও, দম লও, চিল্লাইও না, আমার মাত বুঝো। যদি আমি তো বিচারো আইছি না রে বা, ই ব্যাপারে ফয়সলা দিতা পারতাম নায়, বুঝছো নি কথা? ফুয়াগু ধরতা পারছো না, না নি? জি না, ধরতাম না। তুমিতাইন যে তোমার বাতিজা বিয়া দিছো, কমপক্ষে একটা ফুয়া বিয়া দিছো, অগে বছর 1.5 বছর ও ফুড়ি লইয়া সংসার করতো আছলো, করার বাদে যদি সৌদি আরব নায়, তার যেখানো প্রবাসো যাক, কোনো অসুবিধা নাই। ও যে নয়া একটা ফুড়ি আনলায়, ইগুর বয়স কত অইবো? 22-23 বছর বয়স অইবো। আনলায় বাতিজার লাই বিয়া দিয়া, ফুয়ার লাই বিয়া দিয়া, বুঝছো নি? আনিয়া যে ফুয়া 2 মাস বাদে দিলাইলায় পাঠাইয়া প্রবাসো। আইজ 4 বছর অইছে কইরায়, বেটির জামাই গেছে। কিতা গো, একবার তোমার জামাইয়ে কইছে নি বুলে, "আমি অসুবিধা, মানে আইতাম পারিয়ার না, আমি কয়দিন বাদে আইমু"? তোমার যে অনুমতি লইছিল নি? ও তো বেটি কর, বেটির কোনো ফোন নাই, যোগাযোগ নাই, ইলা কোনো মাত নাই। আর ও, কিতা? 3.5 বছর লাগাইন অই গেছে চাচা, আর তো 1.5-2 বছর বাদে তো আই যাইবো। হ্যাঁ? হাছা নি? আর 1.5-2 বছর বাদে আমরা কিন্তু আই যাইবো না নি বাড়ি। ইগু কিতা খেলনা আনছো নি? 1-1.5 বছর সংসার করার বাদে যদি যাইতো, বিদেশ ফুয়া দিতায়, তে ও বেটি বুঝলো অনে বিয়া কিতা, জামাই কিতা, হউর হরি কিতা, জামাইর ঘর সংসার কিতা, বেটি বুঝলো অনে। বুঝলাইছো নি কথা? বেটি, এই বেটির একটু জ্ঞান অইলো অনে, জামাইর বাড়ি হিসাবে অভিজ্ঞতা অইলো অনে। বুঝছো নি কথা? আইজ জামাই 4 বছর, 5 বছর রইলেও অসুবিধা অইলো না, বেটি তাইর একটা, ই বেটি তো বুঝিলাইলো অনে, আমি জামাইর ঘরো আইছি কইয়া। ইগুরে আনলায়, 2 মাস বাদে ফুয়া দিলাইলায় প্রবাসো পাঠাইয়া। ইগে তো বুঝ পাইলো না জামাইর ঘর করি। আইজ কইরায় তুমি আরক ফুয়া তাইর ঘরো পাইলিছো। আর তুমি থুইছো জুতা গলাত বান্ধিয়া। আমি কইয়ার, আমার বিচারে কয়, তুমিতাইন দুইজনর গলাত জুতা বান্ধিতাম। ও কিতা কইন চাচা, কইনছাইন, আমরা কিতা করলাম? আমরা এরকম মজবুরিত পড়িয়া দাদা, আমি কিলা মুখ দেখাইতাম সমাজো, কও চাচা? কি? মুখ দেখাইতা কিতা? সমাজো মুখ দেখাইতাম পারি না। এবার তুমি কিতা কও? আর মাত্র 1.5-2 বছর রইবো, আর আমরার এগু তো আই যিবো চাচা। গেছে, গেলো গিয়াও তো 3 বছর, 3.5 বছর। বুঝ পাইছি, তোমার মাত বুঝা গেল, সহজ ই জিনিসগু। এর বাদে বেটাইন বিদেশ যাইন, তে বেটির গেছে অনুমতি লইতে লাগে। 5 মাস পরে কইতে লাগবো যে আমি আইতাম পারি না, আরো 5 মাস বাদে আইমু, তুমি অনুমতি দেরায় নি? বেটির অনুমতিত রইতায়। আরে বাবা যাও, 5-6 বছর রও। পয়লা নম্বর বেটি অগুনে তো তোমার বউ মানাইয়া থিয়া যাইতায়। হ্যাঁ, উড়াত বিয়া করলে 2 মাস বাদে বিদেশ গেলাগি, 2 মাস বাদে, আর বাদে বেটি আরক লই যায় আর কি, বান্ধি থইরায় আর তার বাড়িত খবর দেরায়, তারা এরকম বিয়ার ক্ষতিপূরণ দিতা, আর বেটিও নিতা। হ্যাঁ, সব গুনাগার তুমিতাইন, সব দোষী তুমিতাইন। যত বেটায় হুনো, যত বেটায় ফুয়াইন বিদেশ থাকইন, আনি ফুয়া বিয়া দেইন, দিয়া 2 মাস বাদে ফুয়া বিদেশ দিলাইন। বেটিগু, হায় রে বেটা, কিতা মাততাম, মাত রাখাও কঠিন। কথা বুঝছো নি? আমার মনে কয় হুনো, এখন বেটিরে লইয়া ঘরো যাও, বেটির কুনু দোষ নাই। আর আমরার ওউ যে মুজফফর দা আর ওউ যে শওকত আলী দা, তান তান লইয়া মিলিয়া একটা ফয়সালা করিও, বা তাইর মা বাপও তো আইবা, ফয়সালা করিও, বেটিরে জুলুম করিও না। বেটির কুনু দোষ নাই, বুঝছো নি কথা? ফুয়াইন বিদেশ থাকইন, আর বিয়া দিয়া 2 মাস বাদে ফুয়া দিলাইলা বিদেশ, আর প্রায় সময় মোবাইলো দেখা যায়, অগুর ঘরো বেটা হামাই গেছে, হগুর ঘরো বেটা হামাই গেছে, বাদে হুনা যায় কিতা, জামাই বিদেশ 5 বছর থাকি, বিয়া করি থুইয়া গেছে 5 মাস অইয়া, আর আইছে না, তে তো বেটা হামাইবো না নি? হামাইবো না বেটা? এর লাগি খিয়াল করিয়া ফুড়িন বাগনি বিয়া দিও বিদেশির লাগি, আর তুমি আনতে সময় খিয়াল করিয়া আনিও। আবার আমি কইয়ার, যদি 1-1.5 বছর যদি ও বেটিয়ে জামাইর ঘর করি খাইতো, তাইলে বুঝ পাইলো অনে জামাইর বাড়ি, হউরর বাড়ি বুঝ পাইলো অনে। 2 মাস বাদে বেটা বিদেশ গেছে, তাই জামাই বুঝবার পারে না আছে না নাই। অত তো আমি কই 3.5 বছর বেশ রইছে, ইগু 1 বছর বাদে ঠিক আছে। হ্যাঁ, বেটি লই ঘরো যাও, সব দোষ তোমার, বেটির দোষ নাই। আর গাঁওর কিছু মুরব্বী হকলে মিলিয়া কিতা করতা ফয়সলা করিও, আমি ফয়সলা দিতে পারতাম নায়। ফুটকির ফুল ওরা ফুয়াইন বিয়া দিলাইলা, হ্যাঁ, আর আমি সারারে কইয়ার, তুমি যারা আছো ইনো, কুনুদিন কুনু প্রবাসীর লগে যদি ফুড়ি বিয়া দেও, তে বালা করি বুঝি শুনি বিয়া দিও। ইগে বিয়া করি বাদে যায়গি বেটি ফালাইয়া, তে বিয়া দেবা না দেবার সমান, তে ঘরো রাখো না। মা বাপে তো ফুড়িনতরে খাবাইতা পারইন না নি? সারা পারবা, খাবাইতা পারবা, ফিন্দাইতা পারবা। ওউ ইতা বিয়া, ইলা বিয়া দেবা থাকি মা বাপে তো রাখা বালা। মা বাপে কিতা খাবাইতা পারইন না নি? সব পারবা, কাপড় চুপড় ফিনতে সবতা দিতা পারবা। জামাইর যে সুখ, ইটা দিতা পারতা নায়। আর একটা ফুড়ি বিয়া দিয়া, এই যে ফুড়ি জামাইর সুখ পায় না, হউর বাড়ি গিয়া যদি ওলা থাকা লাগে 5-6 বছর, ইগু রইবো কিলা? 1-1.5 বছর যদি ও সংসার করি বেটা বিদেশ যাইতো, তে কইলাম অনে বেটিয়ে কিমান সংসারর একটা সুখ পাইছে, আইজ হউর হউরি চিনের, জামাই চিনের, রইতো পারবো, ইলাও কিছু নাই, ঠিক আছে নি মাত? অয়, অয়, মাত ঠিক আছে। যাও, হকলে যাও, আর বেটিরে অত্যাচার করিও না, যাও। যাও। ফুয়া বিয়া দিলাইলা, ফুয়া গেছে বিদেশ, গিয়া থোড়া টেকা রুজি করি বিয়া দিলাইছো, আবার ফুয়া 2 মাসে পাঠাইতা বিদেশ, ফুয়ার বউ ঘরো থইয়া। এখন বুঝলাম, কইয়ার জুতা মারলাম না, কিতা করতে? অগে যদি 1 বছর জামাইর বাড়িত থাকতো, থাকি বিদেশ যাইতো, তে বউগু বুঝ পাইলো অনে জামাইর কদর। হ্যাঁ? অয়, বুঝলো নি? 3.5 বছর, 1.5 বছর বাদে আই যিবো। যাও রে, ঘরো যাও, যাও। জুতার মালা লইয়া যাও। আর গলাত জুতার মালা দিলায়। আর বেটার ফুড়ি আনিয়া যেলা মনে অয় অলাউ। আর যে বাস দেখে লিখে বুঝাইলো নি। আর ভিউয়ার্স, আমরার নাটক যারা দেখছইন, যদি নাটকো কোনো ভুল ত্রুটি, ক্ষমার দৃষ্টিতে দেখবা। এই নাটকটা ও কারণে বানাইছি আর কি। আপনারা প্রায় দেখা যায়, একটা মেয়ে বিয়া করার পরে 2 মাস বাদে যাইনগি প্রবাসো, 5-6-7 বছর আইন না। বাদে দেখা যায় ই মেয়ের ঘরে আরক বেটা ঢুকি গেছে। বাদে ও মেয়েটার উপর অত্যাচার করে। আপনারা এটা আমি বুঝবা। গতিকে বিয়া শাদী দিতে সময় হিসাব করি দিবা। যদিও কুনু প্রবাসীর লাগি দেও, বুঝবা ও বাড়িত থাকবো নি, বা কতদিন বাদে বিদেশ যাইবো। বুঝি শুনি ফুড়িন প্রবাসীর লাগি বিয়া দিবা। কিতাল্লাগি একটা ফুড়ি, তাই একটা মেয়ে। আজকে তারে একটা বিয়া দিলা, তারও একটা তো আশা ভরসা আছে, না নি? আজকে জামাইয়ে 2 মাস বিয়া করি ফালাইয়া গেলো গিয়া, 5-6 বছর আইলো না, একটা বাদ কাম করিলিলো। অটোমেটিক তো ইটা, যদি একটা উপযুক্ত মেয়ে একলা থাকে, তে তো শয়তানে নানান পথ দেখাইবো। আর 1-1.5 বছর সংসার করি খাবার বাদে যদি জামাই বিদেশ যায়, তে বুঝ অইবো সংসারর কদর। গতিকে আপনারা যারা বিয়া করবা, ভাই অকল, প্রবাসী যারা বিয়া করবা, আপনারা বুঝিয়া বিয়া করবা, যারা বিয়া দিবা, তারা বুঝিয়া বিয়া দিবা। আসসালামু আলাইকুম।